جناب سائیں افضل صاحب، محترم جناب سائیں احمد علی صاحب، جناب داد محمد براہوئی صاحب، کنا معزز شخصیت، مہمان آک، مہربانی، السلام علیکم۔ کل آن پہریں ای تقریباً براہوئی اتحاد یا جیکو کلچر ڈے تے تمام گھٹ ای استعمال کیا، کڈہن کڈہن ای واٹس ایپ آئی، خانیوا تمام تقریبات ڈاڈی خوشی مریک کنے۔ انتے کہ نن استاد بندغ ان، وری کانہ اسکول، اسکول آن بند چنا بار بچنے والو بندغ ان۔ سو تہذیب اینڈ کلچر نا حوالہ ٹی بہ ٹے ای جیکو تینا چنکا ذہن آن نما سامو پیش کیوہ۔ جی موہنجو دڑو نا بارٹ جو ایترے قدر اراڑے نن خانانن کہ 5000، تقریباً 5500، 5000 سال پرانا اونا ہسٹری ہے۔ نم جیکڈہن نو اوتے خانبو یا چناک جیکڈہن خانرہ اوتے کل خبر ہرا پڑھیل لکھیل و ایجوکیٹڈ ہو۔ تہ اوٹے امن لکھو کہ ڈاکٹر نبی بخش بلوچ صاحب، اوکان پد ایچ ٹی سورلی جیکو انگریز سائنسدان اس اسک، او دا ریسرچ کرے، او ننے پارے بھئی موہنجو دڑو نا جیکو تاریخ اٹے جیکو سولائزیشن ہے، جیکو کلچر ارے نا، کل آن ڈومیننٹ جیکو کلچر ارے براہوئی ہے، اوکان پد سنسکرتی ہے، ٹیوں نمبر ارے دراوڑی بولی ہے۔ سمجھارے؟ یعنی کہ داٹے مکس بولی ننا، مکس کچھ جی داد محمد صاحب پارے کہ کچھ ایران آن بریرہ، کچھ کیچ مکران سائیڈ آن بریرہ، دا تو ہسٹری تمام پرانا ہسٹریز ہی، یعنی کہ 20,000 یا 19,000 آن ونی پرانا پرانا ہسٹری۔ باقی اس کہ جتنے قدر سولائزیشن ہے، کلچر نا تعلق ارے تو کل آن پیرو معمولی اسہ کلچر نا ڈیفینیشنز براہوئی ٹی پان، انتے کہ انگریزی ٹی تو مے بی سمجھر کچھ بندغ یا نہ سمجھپس۔ کلچر نا معنی کہ ریت رسم، تہذیب، رہنی کرنی۔ منہ ہر جیکو اسہ برے سندھی مرے، پین بھی مذہب اس مرے، چانڈیا مرے، بلوچ مرے، کیر بھی جی براہوئی ہے تو اوتا بھی ریت ارے، رہنی ہو، کرنی ہو۔ بھئی براہوئی ٹوپی کیرہ، سندھی بھی ٹوپی کیرہ، اجرک کیرہ، لیکن براہوئی تا تینا کلچر ہے۔ ٹوپی کیرہ، ٹربن کیرہ، اجرک کیرہ، زنڈنگے بش مننگے۔ جی سندھی کٹ آتا زنڈرہ تو براہوئی جو کریر بلوچستان نا، او بھی کلچر اٹی شامل ءِ۔ رلی شاغرہ، مہمان نوازی کیرہ، جی پاٹی ءِ چائے نا بجا آن، دیری ءِ چائے کیرہ، نمے کوٹیان نا سائیڈ ہمبو، ای تینتون ورنہ نا نو بننہ۔ دا بھی کلچر اٹی ننا شامل ءُ دا کل۔ ائیں باقی سائیں افضل صاحب ائیں داد محمد صاحب فرمائے کہ بھئی، واقعی نن جیکو ودھ میں ودھ جیکو پوئتے ارین نا، تعلیم اٹی پوئتے ارین۔ یقیناً ای نمے مثال اسے تے چنکو کہ تھر نا جیکو بندغ آک اریر نا، تھر نا تمام غریب و مسکین ءُ۔ ننے جیڑا بندغ آک پہہ بھی بنک کالون بارون کینہ کنے نا، لیکن تھر نا جیکو بندغ آک اریر نا، ڈکار آن کیرہ، غریب آتے جانور آک کیرہ، ہر گڑا کیرہ، لیکن پو بھی جدے او خانرہ نا، تمام آفیسر مریرہ، بھلو بھلو رینک آتے مریر، لیکن ننا جیکو براہوئی نا ارے نا، کتھے بھی کوئی حیثیت ہی اف، نہ کوئی پہچان ارے نہ کوئی چا۔ تو یعنی کہ دا ننے آ فرض مریک، ننا فیوچر آ، ننا جنریشن آ فرض مریک۔ سائیں پروفیسر احمد علی صاحب ءِ، سائیں فیض محمد صاحب ءِ، داد محمد سیڑا، جائیں سائیں افضل صاحب، ہندا شخصیت آتا فرض ءِ دا کہ نن جیکو نوجوان آک بریرہ، اوتیٹی مچہ شعور شان، اوتے سمجھتن، اوتے منہ یعنی کہ کچھ کچھ اراڑے جی غریب او تو اوتے سپورٹ کیر۔ سمجھارے؟ مہربانی۔ غلطی وغیرہ۔